Традиционный фестиваль, который называется «Уральский валенок». Мы проводим его уже больше 10 лет. Это зимний праздник, это предновогодний праздник. Конечно, главный атрибут мероприятия — валенок, он остается, у нас присутствует везде. Сегодня в программе у нас достаточно много событий. Это и забег в валенках. И узнаем, кто же у нас самый лучший бегун в валенках, самый юный бегун в валенках и самый возрастной бегун в валенках. У нас конкурс игровых новогодних программ. Праздник здесь у нас сегодня, веселиться будем. Нам морозы не помеха, не удержат холода. Больше снега, больше смеха, разгуляться есть куда. Пробежаться лихо с другом и с подругой песни спеть. Чтобы праздник наш удался, надо просто захотеть. Всем, друзья, кто стар и мал, всем, кто весел и удал, мы сегодня объявляем: «Уральский валенок» здесь славим. На старт! Внимание! Марш! Хотели посмотреть, как проходит этот праздник. Принять участие в забеге «Уральский валенок». Еще и костюмы, да, придумали? Да, куда без них? Чтобы было интересней. Ну и как ваши успехи в забеге? Третье место. Второе. Как ты считаешь, валенки удобная обувь? Ну, зимой они теплые, но в них неудобно бежать вообще. Я чуть не упала. Друзьям что посоветуете? Чтобы они тоже приходили сюда, на этот праздник. Участвовать надо во всем. Фойе наше оформлено работами новогоднего дизайна. Участники подготовили очень интересные зимние экспозиции новогодние, где главный герой, конечно, валенок. Валенки — это наша традиционная зимняя обувь. И вообще это как, в общем-то, предновогодний праздник, предновогодние мероприятия. Участники приходят, чтобы принять участие в мастер-классах, сделать какой-то себе на память подарок своими руками, либо подарить кому-то этот подарок, который они могут сделать. Я думаю, что будем оставлять и будем каждый раз думать, а чем же еще удивить наших гостей, наших зрителей, чтобы вам было интересно приходить. Нет, давайте вот толкушкой лучше. Ой, давай. В деревне толкушкой делали. Мы же по-деревенски живем. Сейчас мы присутствуем на кулинарном поединке. Я думаю, будет интересно всем. Я сама для себя тоже смотрю на заметку, что можно приготовить на Новый год, чем удивить близких. Мы сегодня приготовили салат «Маскарад», и нарезка фруктов, и напиток «Новогодний огонек». Что нужно для этого напитка? Облепиха, мед и имбирь, сосновые шишки. Сосновые шишки, корица. Корица. А почему решили этот напиток приготовить? Ну, больше подходит новогодний, к Новому году. Какие ингредиенты можно использовать для новогоднего стола этого года? Сыр, колбасу, овощи всякие. Ну, мышка же любит всякие фрукты, овощи. Ме думайта, что эттшӧм конкурсыс, чӧскыт конкурсыс, сё ӧддьӧн полезнӧй, сідз кыдз мыччалӧ миянлісь вот эттшӧм сёян богатство. Менӧ корисӧ эстчӧ кыдз жюрилісь членӧс, меным, конечно, немножечко страшно, сідз кыдз ог тӧд, кыдз этӧ можно оценивайтны, донтны, мыля, сы понда, быдӧс сё ӧддьӧн басӧк, быдӧс сё ӧддьӧн чӧскыт, и кыдз кинлӧ местаэсӧ сетны, этӧ ӧддьӧн сьӧкыт на самом деле представить. И ме токо надейтча сы вылӧ, что командаэс эз вайӧ сьӧраныс сісьмӧм помидоррез. Пока придумывают рекламу, мы продолжаем программу. Вот целый день будет стоять, он не будет помешаться. Пока не помешаете вы сами. А какие ингредиенты туда входят? Просто сахар. Сахара, еще что? Тут идет половина чай сладкий, половина чай не сладкий. Если вам надо не сладкий, берете, просто пьете, очень вкусный чай. Запах, вот запах чувствуется? Берете, пьете не сладкий чай. Если вам надо сладкий, помешали и пили сладкий чай. Вот варенье из арбуза. Как делают его? Ее делают с шкуры, который холодок есть, зимний арбуз, толстые шкуры. Вот полностью внутри чистит и со шкуры делает варенье. Ми эта конкурсын участвуйтам уже третий раз. Мый талун лӧсьӧтінныт? Мийӧ лӧсьӧтім талун салат, мышиное гнездо, нарезкаэз лӧсьӧтім, посекунчиккез с пистиками, коми-пермяцкӧйез, капустаӧн, куликкез, кыдз бабаэзным сё пӧжалісӧ, шыдӧсовӧй шаньгаэз, туримолись керим морс. Быдӧс вӧлі интереснӧ, каждӧй воын мыйкӧ видзӧтім вильсӧ соседдэзнымлісь, мый нія сэк лӧсьӧтісӧ. Пондам участвуйтны, миянлӧ ӧддьӧн бур, чтоб миян скоро, ну, как бы два, миянлӧ сэтшӧм бур, что ми участвуйтам. Слушаем следующую загадку. Знает взрослый человек, знает даже маленький, чтоб зимою не болеть, надеваем. Хорошо отвечаем. А про рекламу валенка не забываем. А мы продолжаем. Мы делаем из природного материала такие безделушки, которые радуют глаз. Ну, фоторамочки, может, не знаю, куда можно применить. Можно зеркало, можно фотографию туда приложить, можно картину. Нам ничего почти не надо. Наши руки и воображение. Шишечки, веточки и картон. Ну и, конечно же, клей чуть-чуть, немножечко. Что заготовила, нам даже не хватило. Мы на улицу сходили, веточки собрали, снова продолжили. Эти мероприятия нужны, потому что это развитие у ребенка, это какой-то кругозор больше становится. Ребенок много узнает, много сама своими руками делает. И эти поделки, и подарки она приносит домой и дарит, получается, всем своим близким. Это, наоборот, очень радует. Дабы думать с пермяком на одном языке, дабы выслушивать своих прихожан, дабы с ними быть вместе, я изучил оный язык. Если от сей грамматики не будет большого толка, то и вреда эта грамматика никому не принесет. Святая святых университетыслӧн, эстчӧ студенттэсӧ, конечно, озӧ лэдзӧ, но ӧддьӧн уна литература. Лыддиссьӧ, что миян университетлӧн библиотека ӧддьӧн богат финно-угорскӧй материалӧн, сідз кыдз чулалӧм годдэзӧ Эстонияись татчӧ вайлӧмась библиотека, а сія быдӧс финно-угорскӧй. Иван Лепёхин, 18 векся, 1771 годся, сылӧн нёль том, и куимӧт томас Лепёхиныслӧн эм неыджыт-неыджыт кывчукӧр, 54 слова, 54 кыв, кӧднаас вайӧтӧ пермяцкӧйесӧ. Лепёхин гижис сія графикаӧн, ны правилоэз сьӧрті, кӧдна вӧлісӧ сэк роч кылас. Вот эта 18 векся. Эстӧн ме адззи Роговлісь, Николай Абрамович Роговлісь, 1860. 1860-ӧй. Вот эталӧн эм переизданнё. Этӧ студенттэз ӧддьӧн любитӧны лыддьӧтны, этӧ мийӧ пыр видзӧтамӧ, анализируйтамӧ. Эстӧн кыдз мийӧ олімӧ, мый мийӧ сёйимӧ, кыдз мийӧ шогмимӧ, кыдз мийӧ пасьтасьлімӧ, кыдз миянӧс дзеблісӧ, кыдз касьтісьлісӧ. Эстӧн Николай Абрамович сетӧ ӧддьӧн ыджыт сведеннёэз, но это переизданнё. Талуння лун кежӧ тӧдса, что коми-пермяккез йылісь, кыдз отир йылісь, первуись вӧлі висьталӧм кытӧнкӧ 12-ӧй век конецын, 1181-ӧй, 1187-ӧй, но это кыдз отир йылісь, но не кыв йылісь. Кылыс памятниккезас, рукописсезас ӧддьӧн дыр эз вӧв. Ошибочнӧй мненнё эм, что миян понда азбука керліс Стефан Пермскӧй. Но Стефан Пермскӧй или Стефан Храп, сія вӧлі Усть-Вымын, комиэз дын, зырянаэз дын. Сэк нія муэс вӧлісӧ Пермь Малая, а миян Пермь Великая. И вот эта компонентыс, одзись торыс Пермь, лякасис Стефаныс дынӧ. И ӧні мылякӧ думайтӧны, что Стефан Пермскӧй керис анбур азбука пермяккез понда. Нет, Стефан Пермскӧй миян понда азбука эз керлы. Мийӧ, учёнӧйес, исследователлес, пользуйтчам этӧн азбуканас, сідз кыдз сія миянлӧ лӧсялӧ. А сідз примитӧма лыддьыны, что пермяцкӧй кыв, термин пермяцкӧй оліс 20-ӧй век пондӧтчикӧдз, миянӧс шуисӧ только пермянаӧн, только пермяккезӧн. А асьным асьнымӧс шуимӧ комиэзӧн. И сэсся видзӧтӧ, кыдз кык терминыс пантасисӧ, ӧтлаасисӧ. Коми — самоназвание, пермяк — чужӧй ним. Пантасисӧ, и эта этнонимыс коми-пермякыс ӧні олӧ. Петӧ, что кывнымлӧ 1000 во, 1000 год. Это не етша, это не етша. Кылыс ештіс мунны быдкодь этаппез, сыын мунӧны вежсьӧммез. Кӧр жӧ пермяцкӧй кыввез шедісӧ письменнӧй источниккезӧ? Кӧр ны вылын пондісӧ гижны? Дыр думайтімӧ, что пермяцкӧй кыв вылын гижӧттэс пондісӧ петны только 18-ӧй векӧ. Мийӧ талун вермам висьтавны кыкьямыс, восемь, кыкьямыс ним, кытӧн фиксируйтӧм пермяцкӧй кыв. И ӧтік ны коласісь «Дневные заметки путешественника» академика Ивана Лепёхина, 1771 годся, эм миян библиотекаын, татӧн, Пермскӧй государственнӧй гуманитарно-педагогическӧй университетлӧн библиотекаын. Сійӧ, правда, озӧ лэдзӧ петкӧтны нельки эта залісь. И мийӧ студенттэзкӧт татчӧ обычно локтамӧ, пуксямӧ и этӧ книгасӧ жагӧник осьтамӧ и видзӧтамӧ, кыдз Лепёхин сэтчӧ пыртӧма 54 кыв, 54 кыв. Кытшӧмӧсь кыввес? Да традиционнӧй тематикаыс: вывтыр, родня, предметтэз, кӧдна миянӧс видзӧны. Ен — Бог, ай — отец, мам — мать, сын — зон. Уна роч кыввез адззатӧ: дядя — дядя, баба — баба, петӧны родство мыччалан терминнэз, и чинь, зипунсӧ мылякӧ шуӧмась кафтанӧн. Вот и 18-ӧй векся письменнӧй памятниккезын миян представитӧм ойланься диалекттэзлӧн кыв. Это ӧнняся кочёвскӧй диалект, косинско-камскӧй диалект. Мунісӧ, Юксееваӧ сувтчисӧ, Косаэз пырйӧт мунісӧ, сувтчисӧ. Жаль, но эна уджжес ӧнӧдз кольччӧны бура велӧттӧмӧсь. Эзӧ нійӧ велӧтӧ, абу пыдын анализ, абу мыччалӧм кывлӧн зоралӧм. Ну а 18-ӧй вексис если петны 19-ӧяс, о, 19-ӧй векын аркмӧны грамматикаэз, ась рукописнӧйӧсь, сёрӧнжык уже ыджытжыкӧсь. Вот 19-ӧй векыс дынӧ относитчӧ медодзза грамматика Фёдор Любимовлӧн. Фёдор Любимов — это рукописнӧй удж, кӧда гижӧма 1838 годӧ. Любимов вӧлӧма священникӧн, сія 18 год олӧма пермяккез коласын. Да, эмӧсь сорасьӧммез, да, грамматика не пыдын, но эд это миян кывлӧн грамматика, миян кывлӧн. Любимов бӧрсянь 19-ӧй векын гижӧ ыджыт уджжез, ну, классическӧйӧсь позяс уже висьтавны, Николай Абрамович Рогов. Вот сія 19-ӧй вексис колис медыджыт след. Сія колис миянлӧ грамматика, кывчукӧр, материал описания быта пермяков. Этӧ керис сія быдӧс ӧтнас. И бур, что Роговлӧн уджжес сэк ни вӧлісӧ печатайтӧмӧсь. А ӧні округным сія керӧ переизданнёэз, и Роговлӧн уджжес лоӧны, ну, доступнӧйезӧн, ныӧн позьӧ пользуйтчыны. Эта сія уджыс, кӧда вӧлі лэдзӧм эшӧ Роговыс дырни. Эта одззася вариантыс. Но нія вӧлісӧ сэтшӧм етша, нія куйлісӧ только, ну вот, хранилищеэзын, ныӧн пользуйтчыны позис ӧтік-кык мортлӧ, и сійӧн керлісӧ переизданнё. Переизданнё ӧні эм округын быдлаын, быд библиотекаын, ме думайта, что быд школаын, и кывчукӧрыс Роговыслӧн, и материал описания быта. Нельки миян кабинетын нія миян эмӧсь. Студенттэз ӧддьӧн любитӧны этӧ лыддьӧтны, Роговсӧ критикуйтӧны, Роговсӧ ошкӧны, но всё равно сылӧ ыджыт спасибо сы понда, мый сія миянлӧ керис, мый сія миян понда колис. Художественнӧй литература пермяцкӧй, а сэк вот уже аркмис термин коми-пермяцкӧй. Это вӧлі, конечно, уже 20-ӧй век. 20-ӧй век, медодзза годдэз, асланым писателлезным абуӧсь, гижиссезным абуӧсь, кыдз петісӧ учӧт народдэс эта ситуацияись? Да вуджӧтлісӧ рочсӧ, рочсӧ вуджӧтлісӧ. И миян ӧні почти быдӧс Некрасов, Пушкин, Лермонтов, сія эм пермяцкӧй кыв вылын, коми-пермяцкӧй кыв вылын, и «Поднятая целина», и «Мать», эта быдӧс эм пермяцкӧй кыв вылын. Но вот эта пондӧтчис 20-ӧй вексянь, вот 20-ӧй векыс аркмис. А букваррез аркмисӧ 19-ӧй век конецын. Миян неумӧля велӧтӧмӧсь диалекттэз. Миян неумӧля ӧктӧм лексическӧй состав, словарнӧй состав кылыслӧн. Но традиционнӧя финно-угроведеннёын сьӧкыт моменттэзӧн, проблемнӧй моменттэзӧн кольччӧны синтаксис, экспериментальнӧй фонетика, стилистика. Вот эна направленнёэс кольччӧны ӧнӧдз велӧттӧммезӧн. Нельки морфология, вот сія жӧ кадакылыс, глаголыс. А-ыс личнӧй показатель, личнӧй суффикс, да, вспомогательнӧй глаголас. Сія, Оля, агглютинативнӧй или флективнӧй? Так, натьтӧ, флективнӧй. Молодец, натьтӧ, флективнӧй, сідз кыдз. Отвечайтӧ кад понда. Сідз. Мыччалӧ число. Так. Так, и число, и лицо. Сія лоис флективнӧй. И понда сэтӧн миян сія вспомогательнӧй глагол. Вузын программа вежсьӧ ӧддьӧн перыта. Отделение орсӧ ӧддьӧн ыджыт роль коми-пермяклӧн оланын. Быдӧс специалисттэс округаным, кӧдна уджын пантасьӧ кыв, культура, история, — это миян выпускниккез. Уна народдэз ассиныс кыввезнысӧ зорӧтӧны, кольӧны, озӧ вежӧ мӧдік кыввез вылӧ. Роч миян понда это кыдз второй кыв, иностранный лоӧ, поэтому мийӧ должны ассиным кывнымӧс кольны. Сія миян асланым роднӧй кыв. Коми край, тэ менам, край родной, зелёный. Тэ примит сьӧлӧмсянь пым привет поклонӧн. Менӧ шуӧны Татьяна Павловна, ме коми кыв да литература сьӧрті велӧтісь. Уджала Сервинскӧй школаын мӧдӧдз год, коми кыв нуӧта. Бур лун, челядь! Бур лун! Ӧддьӧн бур, гажа. Пуксьӧ. Миян школаас коми кывлӧ сетӧма 2 час и 1 час литература. Быд классын. Сідз кыдз классын эмӧсь коми челядь, эмӧсь рочӧсь, эмӧсь нія, кӧдна кылӧны коми кывсӧ и вежӧртӧны, но озӧ баитӧ. Медбы вӧлі нылӧ интересно уроккез вылын пукалны и аслым интересно, мийӧ орсамӧ. Орсаннэсӧ босьта сэтшӧммезӧ, медбы тоже челядьыс хотя бы сэтшӧм обычнӧй, простӧй кыввесӧ кылі, кӧдна нія кылӧны, вермисӧ висьтавны эна кыввесӧ. Сэсся мийӧ старайтчам вуджӧтны нія челядьыскӧт, кӧдна бура вуджӧтӧны коми вывсянь роч вылӧ. Правильно тэ висьталін, корыс, менӧ пӧ кор, да? Меня позови. А эм эшӧ ӧтік значение корыслӧн. Картошка корсӧ пӧ ӧні колӧ мый керны? Сотны. Сідз? Раньше я говорила только на русском, а пришла в школу, и у нас появился коми предмет, теперь у меня ещё есть один язык. Если не лениться, то можно добиться очень многих успехов. Коми кылыс меным гленитчӧ ӧддьӧн, сія меным гленитчӧ, потому что сія не сьӧкыт велӧтны. Татьяна Павловна миянлӧ быдӧс лӧсьӧтӧ уроккез вылас, и мийӧ сыкӧт орсам. Юр, пельпоннэз, пидзӧссэз да кокчуннез, юр, пельпоннэз, пидзӧссэз да кокчуннез, синнэз, пеллез, кынӧм малыштам. Рад сысянь, что кӧть нія вот озӧ ни шуӧ: ой, бӧра эта комиыс. Конечно, пыдынжыка охота кывсӧ велӧтны, но ӧддьӧн сьӧкыт, сідз кыдз вот челядьыс озӧ баитӧ, озӧ кылӧ эна шыэсӧ, кӧдна миян эмӧсь, ӧ-сӧ сорӧны, чорыт і-сӧ сорӧны, а послелоггез озӧ вермӧ вежӧртны, гижӧны ӧтлаын либо роч вылӧ вежӧны, если это сочинение либо изложение. Туриэз кольӧны горт му. Ме нылісь кыла горӧтлӧмсӧ. Ӧшын одзын вамӧм пу быд лунӧ ёнжыка гажтӧмтчӧ. Кыв, чужан кыв — это сія, кытӧн уна мый дзебӧм. Кӧда вылын челядьсӧ колӧ велӧтны, кошшыны интереснӧйсӧ, зорӧтны нылӧн дзар ас гӧгӧрся олан вылӧ. 23 школа, кытӧн велӧтӧны кывсӧ. Эта цифраӧ, натьтӧ, пырисӧ миян и, кыдз шуӧны, виль сэтшӧм миян школалӧн тип — учительский дом. Арсянь, кытӧнкӧ тӧв шӧрӧ, год конецын чулӧтсьӧны сэтшӧм, кӧркӧ нія шусьӧ контрольнӧй уджжез, а миян шусьӧ диагностика. Бӧра жӧ эта диагностикаыс тулыснас мыччаліс, сія миян велӧтӧны 2 часся, наверное, унажык сія абу, кык урок неделяӧ коми кыв сьӧрті сетсьӧ учебнӧй планнэзын школаэзын. Ежели висьтавны, кыным челядь велӧтӧны, тавося годӧ миян петӧ 1600-ся унажык невна. Мыйлӧ велӧтны пермяцкӧй кывсӧ? Но сія жӧ уджӧтӧ миянлісь быдӧс навыккезнымӧс буржыка, перытжыка, кага пондӧ перытжыка лыддьӧтны, буржыка лыддьӧтны, сылӧн памятьыс зорамӧ. Кӧр гортын мунӧ запрет, табу кытшӧмкӧ явление вылӧ, элемент вылӧ, то эта бур дорас тоже оз вайӧт. Эд кагаыс кылӧ эта кывсӧ, но сылӧ мылякӧ оз туй баитны сы вылын. И сія оз вежӧрт, мыля оз туй баитны. Ай-мамыс сыкӧт баитӧны неправильнӧй роч кыв вылын. Ӧддьӧн уна грамматическая ошибка, а эта грамматическая ошибкаыс кагаыс юрын кольччӧ, сія сійӧ петкӧтас, сія сійӧн и мунӧ сэсся. А акцентнымӧс кытчӧ воштан? Эд сія миян ассяма шыэз. А кагаыс должен тӧдны, мыля ме шуа Васька и Васька, Сем и Сем. Эта дорӧ колӧ велӧтны, а эта дорӧ велӧтас только роднӧй кыв сьӧрті велӧтісь. Ме шуда морт, ме вот эта проблематика кӧр сувті паным, да, ме шуда морт, менам некӧр эз вӧв сэтшӧм отношение аслам культура дынӧ и кыв дынӧ. И охота вот, ну, хоть немножко бы эшӧ оліс миян кывным, мийӧ тӧдам, что абу кӧ кыв, абу народ, абу отир. Менам ласков коми кыв, тэ пыр быдӧс адззан, тэ уялан и лэбалан, небыт басниа. Небыт синнэзӧн свиттялан, кӧр сералыштан да окалан, ота онат менам сьӧлӧмам.